रअदस तो ओन्टा गुरु, अगर 10 गो गुरु रओर, तो 10 गो डहरे तेंगोर, होले एका डहरे नू नाम कालो। से ले ओन्टे गुरु नमन चुन्ना रई, आ गुरुस नम्है चितरंजन करम बाबा हकदस। जय धर्मे। जय करम बाबा। जय करम बाबा। जय चितरंजन बाबा। जय चितरंजन बाबा। नाम इसन इन्ना आदिवासी सत प्राकृतिक सरना प्रार्थना सभा गही अगुवाई ती इन्ना धर्म समाज गही दव नलख नना गे इन्दा सुंदर अगुवाई नना लगदस नंग्है धर्म गुरु चितरंजन बाबासिन धइन बागदन, आस गही परिवार रे धइन बागदन, आस गही ओल सरना समाज गही जेतना भी आस गही सीसर रे इन्ना बहुत बहुत धन्यवाद चिआ चाहोन। ई खोंड़हा नू इन्दा सुंदर माला कमचकर, बहुत सुंदर, और आर गे और बग्गे धन्यवाद चिआ चाहोन जे कि इन्ना नमन बेच अत्तचकरदर, अदिन अत्तर की गर्व महसूस होना लगी। इन्ना नन्नर की मल्ली, इद नंग्है अपन हिके और चाला आयो गही ओन्टे प्रतीक चिन्ह गही रूप नू बहुत बढ़िया कमचकरदर। ने कमचकरदर आरिन स्पेशल धन्यवाद और आर गही समझिरा कि पुरखर गही जे पड़हा व्यवस्था रई आर गे पहला नौकरी चिअना गही काम ननोन, इन्दा सुंदर लग्गिया। तो लगे इन्ना तमाम नंग्है इसन बरचका पहान बाबा, पुजार, सुसारी, बनभारा, महतो, मुंडा और इसन इन्ना नम्है मझी नू लोहरदगा जुन्ती कुर्सी लन खुना बैठा रहा। रेलगाड़ी नू बरचस नम्है बुधिया बाबा। और नंग्है ए, इसन ठीक है। वो कुर्सी लन। होरमा लइयो पद्दा ता समधी भाई। उन्दा, उन्दा। तो शायद एंग्है भी समधी लगा सकतस, तेरे समधी मा लगन। काहे के नो ढेरे पचकिया नहीं था। और एंग्है जितना भी धर्म आयोगर, पिंकी आयो, सावित्री आयो, और इनके तमाम जितना भी धर्म नाना, धर्म आयोगर, और एंग्है पड़हा ती अक्कुल उक्कुल उचरी पत्तन के बरचर, आरिन भी बहुत बहुत धन्यवाद चिओन कि समाज गही एकसन कत्था बरी, समाज गही प्रोग्राम बरी असन जरूर आनर सनर, आरिन भी ढेर बग्गे धइन बागदन और धन्यवाद चिअदन। तो इन्ना नमा गे अख़ना रई कि समाज अन्ने मा परदी, मोड़ा अन्ने मा मुसगरी, छटका अन्ने मा नींदी, अदिगे मेहनत नन्ना गही जरूरत मनी, अदिगे कठिनाई चोंड़ना गही जरूरत मनी। तब जाके नम्है समाज परदी, तब जाके नम्है समाज ख़ोंड़री, और समाज जब ख़ोंड़री, परिवार जब ख़ोंड़री, तो होरमर गही एड़पा नू धरम गही, करम गही, मोड़ा और छटका नींदी। तो इन्ने लेखा नमा गे नलख नन्ना गही जरूरत रई। इन्ना नम्है मझी नू आदिवासी सत प्राकृतिक सत गही मार्गदर्शन, इदु नंग्है चितरंजन ददस गही अगुवाई ती जे काम मना लगी। इन्ने सुंदर पद्दा पद्दा नू, पंचायत पंचायत नू, प्रखंड प्रखंड नू, नंग्है ख़द्द ख़र्रारिन धरम करम आगे बढ़ाबआ खतरी इन्ना नम्है स्कूल मा खोलरा। औंगे स्कूल गही रूपे इन्ना नंग्है ददस गही सोच और घोख बरचा और नम्है हर एक पंचायत नू ओन्टे धरम करम गही सारना एड़पा खोलना चाहिए। ताकि जाके असन एंग्है ख़द्द ख़र्रर, ताकि जाके असन एंग्है जेतना भी आयंग बंग, भाई बहिन, छोटे कोहा, होरमर हुदुल चाला आयो गही महसूस नना सकोर, चाला आयो गही महसूस नना ओंगोर, अन्ने आस गही सोच और घोख बरचा और इन्ना नम्है सत गही मार्गदर्शक नू डहरे इदु नंग्है चितरंजन ददस गही अगुवाई ती इन्ना सारना एड़पा खोलरा लगी। और उम्मीद नन्दन कि बरना बेड़ा नू बहुत चाड़े नम्है समाज गोलबंद मनो, बहुत चाड़े नम्है समाज आगे बढ़ो। एंगा इन्ने महसूस और विश्वास मनी। लेकिन नंगा गे ओन्टे ओन्टे आलर गे इन्ना समाज और सिचा गे इन्ना नमा गे मेहनत नन्ना गही जरूरत रई। एकासे नम्है पुरखर, नम्है जल जंगल जमीनन, नम्है संस्कृति, भाषा, सभ्यता बछाबआ गे, आर तम्है यहूदी डांग नंजर, तम्है प्राण चिच्चर, अन्नेम नम्है समाजन बछाबआ गे, नम्है बरना पीढ़ी गे व्यवस्था नना गे, नमा गे भी इन्द्रिम भी नलख नन्ना लगो, नन्ना की जरूरत मनो, और नाम ननो, तब नम्है समाज परदो। तो सेले नमा गे अख़ना की जरूरत रई, और नंग्है धरम और करमन इन्ना बहुत ही बारीकी ती समझना की जरूरत रई। तर एक एक आलर तरह तरह की बात नना लगनर, तरह तरह की बात नन्नर कि फलनस गही, चिलनस गही, फलनी गही, चिलनी गही। लेकिन एन अदिन होरमिन तर कोटी ननर कि ओन्टे बात दिम बाचकदन कि अगर नीकिम काम दव नलख ननालनर, आस की संगे चिआ, और अगर दव नलख मल ननालदस, तो आस गही नामे ती डंडी पाड़ा। लेकिन आसिन रोक अमा लगबा, आस की रास्ता अमा खंडा, आस की डहरे नू बेरखा अमा मना, मोख़ारो बेरखा बनना की प्रयास अमा नना। एंगा इन्ने संदेश चिअना की बात रई, जे कि जेतना भी नम्है समाज की धरम की नलख ननोर रअनर, आरिन विशेष करके संदेश चिआ चाहतन कि अगर दव नलख ननालनर, तो आर की संगे चिआ, और दव मल नलख ननालनर, तो आर की नामे नू डंडी पाड़ा। लेकिन आर गही रास्ता नू मोख़ारो बेरखा बनना की जरूरत मल्ला। तब जाके नम्है समाज परदो, तब जाके नम्है समाज परदो, तब नम्है ख़द्द ख़र्रर गे हुरमी समाज, धरम, करम और पढ़ाई लिखाई ती लेके हुरमी आर गे व्यवस्था मनो, और पढ़ाई लिखाई गे व्यवस्था मनो। तो आर शिक्षित मनोर, और शिक्षित मनोर तो आराम से नम्है समाजन चलबोर, आराम से नम्है परिवार आरिन चलबोर, आराम से नम्है ख़ोंड़हान चलबोर, आराम से नम्है पड़हान चलबोर। सेले नंगा गे इन्ना अख़ना की जरूरत रई। शिक्षित मनना जरूरी, बहुत जरूरी रई। पढ़ाई बहुत ही इम्पोर्टेंट हिके। जब तक नाम पढ़ा मल कालोत, जब तक नाम अच्छा से पढ़ाई मल ननोत, तब तक कोई भी बातन समझरा पोल्लोत। तब तक नम्है कोई भी क्वेश्चन की सही आंसर पोल्लोत चिआ, और सही हिको कि गलत हिके, अदिन नमा गे खोज नना पोल्लोत। इन्ना पढ़ा लिखर की, ई धरती ती पढ़ा लिखर की, एरोप्लेन नू कानर और अख़नर कानर एका धरती नू इसु ख़क्खरी, एका धरती नू कोयला ख़क्खरी, एन्देरगे पढ़ना लिखनर। अन्नेम नमा गे पढ़ाई लिखाई नन्ना की बाद नू नंगा गे अख़ना रई, नम्है चाला आयो एकसन ख़क्खरो, नम्है चाला आयो एकसन रई, नम्है धर्मेस बाबस एकसन रअदस। इदिन भी नमा गे महसूस नन्ना की जरूरत रई और खोज नन्ना की जरूरत रई। और इन्ना नंग्है धरम बाबा एकसन ख़क्खरोस, नंग्है दव डहरे इदु धरम गुरुस एकसन ख़क्खरोस, बढ़िया रास्ता नू होना वाला एंग्है धरम अगुवास एकसन ख़क्खरोस, इदी की भी खोज नन्ना की जरूरत रई।